Rimchaksoa sakantikon iani gitalgipa video-na. Da·o chinga Sela a·kaweko re·e re·e chinga Jaswant Garh biapona re·enga. Jaswant Garh-ara an·chingni saksa India-ni army ka·donggipa, bilakgipa aro an·chingni a·songna saksa namen rakken kam ka·gipa aro an·tangni biljak gimikko on·kange kam ka·gipa ong·a ine an·ching uina gita man·a. Maina changsa ua biapona Jaswant Garh jekon da·o uni statue aro uni dike obosta ong·chakgipa gimikko uno tarie mina donengachim. Ua biapon ua nang·ni mainagangenchim China army-rangko saksa army-an sak 300 army-rangko unon dakgrike amataha. Unonisa ua biapko ra·sekna am·gipa manderang katangpilaha bang·e donggipa army-rang ine ua golpo seaniko an·ching knana gita man·gen. Aro minggipinara ong·jok, iano bia ka·donge dakgrikjagenchim ong·ode, haida, maiba dake chanchiatgenchim ong·ode ia biapara haida uamang ra·seknaba dongachim. Uamangni dokol ka·gipa biapsa ong·naba dongachim ine an·ching nikatna gita man·a. Dike an·tangni a·songna, an·tangni biapna rake kam ka·gipako an·chingna ia a·gilsako, ia biapo an·chingna nangenga ine an·ching dike chanchi nikatna gita man·gen. Mane ka·donge dakgrikgija bia kate chakaha ong·ode, ba banoba dongnuaha ong·ode, ian dakgipa biaprangko an·ching da·oba nina sikgenchim ong·oba re·ange ninaba dingtang mancha haida gipin a·songoniko nina nangnaba dongachim. Uni gimin ian dakgipa ka·donggipa warachakna ka·donge warachakgipa manderangko an·chingna, ian dakgipa sipairangko an·chingna nangenga. Da·o sipai ong·genchim ong·oba dingtang dingtang quality donga. Mitamde dormanasan ka·ea, tangkanasan ka·ea. Deba jatko a·songko warachakna angara maidike man·genchim, angara uko warachakemingna a·songna jatna angni gita mai on·pilaniko angara on·pilskana man·genchim ine kam ka·giparangba mitamde ong·ja. Uni gimin jerangan je kamko ka·genchim ong·oba, angni ma·siani gitade an·tangtangko on·kange society-na, jatna, a·dokna, songsalna, dike an·tangtangni gisik ka·tong gimikchi on·kange kam ka·aniko mesokna nanga aro dakna nanga. Ian an·chingni a·gilsako janggi tanganide nambatgipa ong·a ine mina an·ching uina gita man·a. Dike a·kawerarako re·ange da·o an·ching jekon an·ching da·o golpoengachim, an·ching Jaswant Garh biapona sokgen. Jaswant Garh-ni gimin an·ching ia video man·chapatgenchim ong·ode video ro·ginok. Uni gimin iani ge·sagipa video, next video anga na·simangna uni photo, uni gopram aro sak 300 bini so·ote siatgipa army-rangni gopram, uandakgipa dingtang dingtang maibarangko ia nang·ni biaprangko anga na·simangna mesokatgen. Unon na·simang aditade uigen. Haida uno Jaswant Garh-ni gimin film-rangba tarie donga gita nikenga. Uarangonikoba na·song nina gita man·gen. Aro Jaswant Garh-ni gimin search ka·e nigenchim ong·ode unonikoba na·simang nikna gita man·gen. Jaswant Garh-ara maidakgipa mandechim aro maidake India-ko chel·chakahachim ukoba na·simang uina gita man·gen. Ian anga Jaswant Garh-ona sokaha. Ia sokani ja·manon anga video-koba dontongna nangdakenga. Nisoenggipa sakantiko mitela. Ge·gipin video-o an·ching ia Jaswant Garh-ni gimin an·ching nigen aro adita uianiko dakgen. Pilakkon mitela.